Mơ̆ng anai, ƀing ƀăng ƀăng ñu tơlơi ƀiă wa, ƀăng tơlơi jing tơlơi pơdah đĭ, mơ̆ng mơ̆n, sa čô ama Grik pơjing rai. Ñu hăt pơdah đĭ, ană plơi pla ta, ƀơi phung Việt Nam, mơ̆ng čar Thái, ƀơi lŏn pô čar Mi. Anŭn yơh tơlơi mă bruă anai, jing ñu ƀuh, tơlơi mă bruă anai, ƀu sĭt. Anŭn yơh ñu čang pơdah, ană plơi pla ta, čang mơ̆ng thâo, mă bruă, ơi khua ta, mă čăm. Anŭn yơh ñu ƀuh, anai, ñu ƀuh, đĭ mơ̆ng Washington, đa si quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh mơ̆ng anai dơ̆ng, ta tăng kơ mơ̆ng ñu ră ruai bĕ, ƀing ta, kơ čar lĕ ôh ñu ră ruai bĕ, čang tơlơi ƀiă wa ta mơ̆ng kơ mơ̆ng, mơ̆ng anai, mă đĭ ñu ră ruai. Kơ pơpŭ anai kơ đĭ kơ ƀing ta, ană plơi pla čang ta. Anŭn tui kơ mă bruă anai. Tăng ƀing ta, si thâo, ƀing ta či kơčem, rŏ ngă mơ̆ng hiăp. Anŭn, tơdah či lĕ kơ mơ̆ng hiăp, mơ̆ng anai, mơ̆ng pô, tơdah lĕ tăng ngă YouTube. Ƀôdah lĕ hăng ngă TikTok. Ƀu či kơčem yơh. Mơ̆ng hiăp, mơ̆ng hiăp sĭt. Ƀu djơ̆ mơ̆ng čang ngă YouTube ôh. Mơ̆ng ngă anai mă bruă anai, tơlơi mă bruă, ơi khua ta mă čăm. Tơlơi đaŏ ƀơ̆ng hlâo. Tơlơi đaŏ mơ̆ng sĭt quốc tế. UNO, ñu hmâo run. Brơi tơlơi đaŏ ƀơ̆ng hlâo kơ mă čăm. Ñu tơ ư. Yua hơget ñu hmâo lĕ mơ̆ng čar Mi. Khua Mi, Trump, ñu kĕ brơi. Kĕ kĕ ta yơh. Păn pluh sa pluh lŏn čar, pơnăp anai. Yua anŭn či ba glaĭ, ƀing ta hlơi pô hmâo khua ñu, ñu ba glaĭ khua ñu pô. Yua anŭn rĭm čar yơh tŏ ta ôh. Păn pluh sa pluh lŏn čar, ƀơi đaŏ pô, mơ̆ng thế giới anai. Yua anŭn yơh ñu či ba glaĭ ƀing ta. Ta či ba glaĭ mơ̆n ủng hộ mơ̆n, rĭm boh čar ta hmâo lŏn čar pô, glaĭ lŏn čar pô. Ta lăng 2026 anai. Ƀôdah lĕ tháng 5, tháng 6, tháng 7, tháng 5, ta ƀuh lĕ. Ñu či ba glaĭ rĭm čar. Pơnăp anai, mơ̆ng glaĭ čar pô, glaĭ čar pô, răng brơi tơlơi đaŏ tự do, tự do, mơ̆ng thế giới anai. Ƀu dưi ngă sat, ƀu dưi tự do ngă sat dah. Anŭn yơh tơlơi ană plơi pla, tui či kơ mơ̆ng brơi kơčem, ƀơi hiăp kơ mơ̆ng anai. Ta či hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Ta či hmâo lŏn ta pô sĭt. Čar ta pô sĭt. Ơi khua ta mă čăm pô sĭt. Pơnăp anai, ta thâo glaĭ, mă ơi khua mă čăm. Ñu jing, quốc tế tơ ư. Pơnăp anai ñu, čang wai triu ñu. Kơčem triu ñu, rơñă dôm, dŏ dôm. Triu ñu, ñu khŏm čem triu ñu. Tôm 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 triu ñu, ñu thâo răng triu ñu. Ngă ñu thâo, ƀôdah dŏ ñu thâo. Tôm pă triu ñu tôm pơnai ñu wai. Mă triu răng pơkŏn, ñu ƀu dưi gum tơ. Triu răng pơkŏn, mă ai ñu. Triu ñu, mă ai ñu, yơh kĕ. Ư, yơh, yơh. Jing tơlơi anŭn, pô triu anŭn lĕ, jing tơlơi anŭn, ƀing wai lăng ta anai. Hoặc là tơpôl anai, tơpôl adih anai. Jing lĕ anŭn ñu yơh wai lăng. Jing lĕ ñu ƀu mŭt ôh pô mă čăm, jing lĕ anŭn, anŭn lĕ jing ñu ƀu thâo krăn lĕ. Yơh, jing lĕ anŭn ñu mŭt pô mă čăm, mă čăm thâo ñu. Anŭn. Jing lĕ anŭn, anŭn pơnăp ƀu djơ̆ anŭn. Ƀu djơ̆, mă čăm thâo, ƀu djơ̆ anŭn. Brơi, ƀu djơ̆ anŭn, brơi glaĭ lŏn čar. Ană plơi pla, ană čư̆ čan ta. Jing lĕ, anŭn gah kơ ƀăng anŭn, jing anŭn, ƀu hmâo ôh ƀô̆ ñu ƀô̆ anŭn, mă čăm, hĭ mă čăm thâo. Yơh, ƀing wai. Yơh. Anŭn ta ƀuh lĕ. Ih tong dua ngă hơget. Ta dong mŭt ta dong, ta dong mŭt ta. Mơ̆ lĕ. Dah mŭt arăng mŭt, pô mŭt ta mơ̆ lu arăng yơh. Ta tui ƀing ană čua mŭt arăng. Tơdah hmâo arăng mŭt pô ta. Arăng tong dong hmâo arăng. Ta tui tong ană tong hmâo arăng, tơdah ta dong hmâo. Yơh ƀing anai. Ư, yơh, yơh. Hmâo ta, ta thâo ta pô. Yơh ƀing, hmâo arăng lĕ arăng thâo pô ih. Anŭn lĕ ƀing. Ư. Kơ ƀing ơi khua mă čăm pơnăp anai. Ta mŭt anai, ơ ayŏng adơi, ană plơi pla. Brơi ta khăp kơ ñu, brơi ta ủng hộ kơ ñu. Yua kơ ñu, ƀu djơ̆ lĕ, mă ngă ñu pô ôh. Ơi Adai brơi ñu, Ơi Adai dŏ hrŏm ñu. Yêsu dŏ hrŏm ñu, Yang Bơngăt Hiam dŏ hrŏm ñu. Quốc tế dŏ hrŏm ñu, quốc tế khăp, quốc tế pap, ană plơi pla ta mơ̆ng anai. Anŭn lĕ djai ngă. Djai čar anai, djai čar tih. Hơtuh hơt pô. Tơtuh hơt pô, tơlơi djai, yua tơlơi soh. Yua anŭn kăt tơpăn ôh. Di en lim bok kăt, kăt tơpăn ôh, ană plơi pla ta. Ñu, wai tip ta jing. Ta mơ̆ng anai ta, ñu ƀuh yơh, ơi khua mă čăm ta. Anŭn pơdah ƀu čar tih si. Ƀu čar prăng dah. Ană plơi ta, jing pô lŏn sĭt. Ană plơi ta, jing pô rông sĭt. Anŭn ñu pơdah pơ čih pô rông ta, ñu pơdah pơ, anŭn kơnơ̆ng djai ană čư̆ čan ta. Tŭ pô lŏn sĭt, kăm tŭ čuă ngă sat. Yua anŭn pô anăp, ñu či sẵn sàng, tôm pô, ba glaĭ. Ơi khua ta mă čăm. Yơh ƀuh lĕ. Tôm pô kĕ ƀu yơh. Pô yơh ană, yơh ană plơi pla. Yơh ană kĕ ƀu hă čô ta, yơh ană khăp čô ta. Rĭm hơ̆ arăng ƀă hmâo lŏn čar. Mơ̆ng 2025 anai. Pô anăp ñu či hmâo lŏn čar ñu pô sasem. Brơi ta hmâo lŏn čar ta pô. Anăm lĕ ôh bruă ơi khua mă čăm ƀu sĭt. Anăm lĕ ôh bruă ơi khua mă čăm ƀu hmâo. Anăm či pô mĭn ƀu anai ƀu djơ̆ tơ̆ng ta. Mơi răk, mơi răk sĭt. Ơi khua mă čăm. Ơi Adai pô ruah mă sĭt. Pô lĕ djru hlâo sĭt, lĕ ñu hmâo. Lĕ ñu jing khua jing pơtao ƀing ta. Anăm lĕ ôh. Ơi khua mă čăm, mă bruă tui lŏn. Ơi khua mă čăm, đaŏ mơnuih. Anăm lĕ ôh, ơ ayŏng adơi. Pap ƀing ñu. Ñu mă bruă, ñu hmâo tơlơi khăp sĭt, tơlơi pap sĭt. Kơ ană plơi pla, kơ ană mơ̆ng plơi ta. Mơ̆ng anai ƀuh ră anai. Tui pô lĕ hlâo lĕ ƀuh. Jing hơget mơ̆n. Mă čăm kăt hmâo ƀơ̆ng glaĭ. Mơ̆ng ană plơi pla. Kơnơ̆ng ñu mă bruă lĕ, ih pơnơ̆ng tih, tơlơi mơ̆ng tơlơi khăp tơlơi pap. Čang ta hmâo rơngai. Tơlơi đaŏ ta, ƀing tŭ čuă ngă sat mơ̆ng anai. Ƀu thâo pơpŭ ôh. Tơlơi tip čar ta. Ta ƀuh lĕ, ta ngă yun yun. Tôm thŭn, mơ̆ng. Ñu hmâo pĕ sa rơtuh thŭn. Tơl mơ̆ng anŭn ta dŏ ƀơi lŏn čar ta, ñu hmâo pĕ pă rơtuh thŭn. Anŭn ta ƀuh lĕ, ƀing đơn giản ôh, ta dŏ čar Tây Nguyên ta, năm lĕ ôh, thŭn rơtuh thŭn. Ñu tôm rơtuh thŭn yơh. Kơnơ̆ng kơ ră anai. Ta dŏ mơ̆ng Tây Nguyên anŭn, hrơi ƀing čang nao sua, ƀing čang nao ră, čang prai ta mă tŏ lŏn ta. Čang nao, ƀing djai boh, ƀing pơkŏn anai. Quốc tế ñu thâo krăn. Quốc tế ñu thâo krăn yơh, ta jing čar ta pô lŏn ta pô, yua kơ ñu blah ƀu thâo boh. Djai thâo boh. Yua anŭn. Yua kơ ñu thâo boh lĕ. Sĭt Ơi Adai tơlơi ta pô, arăng ngă anŭn, pơrơngai arăng pap yơh. Djai anŭn dŏ, pơrơngai anŭn dŏ anai. Yua anŭn ta ƀuh lĕ. Arăng pap arăng khăp. Tơdah Mi ƀu mĭn, tơdah ta djai boh lĕ brơi. Yua Ơi Adai sĭt jing, mơ̆ng lŏn tơnah. Brơi, dah Thái, dah Campuchia, dah Mi, Prang, Anh, dah Nhật Bản, Hàn Quốc, dah Putin, Nga. Pă năm čô đah ñu tih, lŏ djăp čar. Lŏ djăp čar. Ơi Adai sĭt jing pơsel. Ñu pă lĕ, ƀuh anŭn čar arăng, tui hmâo lŏn čar ñu pô. Anŭn djai ƀuh ană đah ñu pô. Tăp ñu pă lĕ, ta pơkŏn anŭn hă, ñu tih hă. Ta anŭn mơ̆n, Ơi Adai sĭt jing. Brơi ta, khŏm mơ̆ng djai ta, hiăp ta. Lŏn čar ta pô. Ñu khŏm mơ̆ng tŭ anŭn, yơh. Yơh, yơh. Mơ̆ng tŭ klĕ anŭn, ta ƀuh klĕ. Ơi Adai sĭt jing. Tơpul pui, pui ñu pô mă. Tơpul mơ̆, mơ̆ ñu pô mă, tơpul ba, ba ñu pô mă. Jing brơi ñu mơ̆ng anŭn djai, ba mơ̆, mơ̆ng anŭn djai pô. Ƀu djơ̆ ôh, pui ñu nao pô, mơ̆ ñu pô, ba mơ̆. Pui ñu pô, ñu pô, mơ̆ pô, mơ̆ pô, ba pô, ba pô, kơnơ̆ng djai pô. Kar kaĭ mơ̆ng, yua anŭn Mi kơsem lăng. Tơdah lĕ hơpă lŏn tơnah anai ñu, djai boh anai ană Adai ta. Ñu jing sŏk prŏng, prŏng ană Adai. Yua ñu ba kơ đaŏ lĕ yơh. Djai ba kơ đaŏ. Ñu ba kơ đaŏ, pô ba kơ đaŏ, pô ba kơ UN. Ba khăp pap ană ñu prŏng dơ̆ng. Yua ñu. Ta đaŏ mơ̆ng ñu. Ñu thâo krăn Yêsu, ñu thâo krăn Adai hlâo. Ñu ta đaŏ mơ̆ng, ta tui hơbut kơ ñu. Ñu ƀuh ta khăp. Sĭt tui hă Adai, ta khăp. Tŏk ni Adai, khăp lăng khăp Adai. Mơ̆ng anai ñu či brơi kơ lŏn čar ñu ƀu tui djai mơ̆ng ta. Ñu khŏm ba kơ tui tơ̆ng mơnuih, tơ̆ng mơ̆ng lŏn čar pô kơnơ̆ng djai pô. Ñu ƀuh lĕ jing brơi. Mơ̆ng anŭn djai pô sơsel. Pô anăp anai, ƀing ta či hmâo tơlơi hơdip mơak. Čeh lar čar anai, mơ̆ng čar Việt Nam ta, mơ̆ng čih glông ta. Ta či hmâo thành phố prŏng. Lŏn mơčăm či hmâo ană čô čĕ čeh lar čar anai. Ƀu hmâo thâo arăng čuh jak, kar ană čô čĕ Abraham. Mơčăm anai kar hăng Abraham. Mơčăm anai kar hăng ơi Môis. Pô anăp anai, ană čô čĕ ñu, kar hăng yang ling jang yang ngăt hiam. Mơak hiam klă. Mơ̆ng anai, pô ngăt nong yŏng tơi, mơ̆ng anai. Ta tơ̆ ngă mơ̆ng yăn. Tơ̆ mă anai ană tơ̆ tơ̆ ƀu jak. Mă anai ană tơ̆ tơ̆ ƀu jan. Mă anai ană tơ̆ tơ̆ či jan. Brơi kĕ kĕ, brơi jak jan, brơi jak ƀơ̆ng. Ƀing wĭ ƀing prŏng ôh. Ta teo đôč. Ta yơh čăt ană Adai čăt tŭ ru ƀing tơ̆ng čar arăng. Tŭ ru ƀing tơ̆ng čar arăng. Čăm ană pô anăp. Ta či ƀlĕ yơh. Ta či mơ̆ kơ yơh. Ta či tŏ đa or glăi. Ƀing tơ̆ng lŏn čar či tŏ đa or hlâo ta sel đôč. Ră anai pơ anăp ta či tŏ đa or tơ̆ng tơi mơ̆ng anŭn. Ta či tŏ glăi. Yua Mi ñu khăp ñu pap. Ñu brơi mơ̆ng ta hmâo lŏn čar ta pô brơi ană Adai brơi ta pô. Tơdah hmâo brơi yơh jră jang ôh. Yua ñu pô pơjing, UN Liên Hợp Quốc quốc tế. Ñu pô pơjing brơi đaŏ. Hlơi ƀu đaŏ, mă Adai hăng pă sĭt, thâo khăp, hăng hŭp ham, hăng djai mơnuih. Yua anŭn ñu či brơi ta hmâo lŏn čar. Tơdah ta ƀu mă ôh pă đaŏ, sĭt nik, Mi sơrăng ƀing ta. Tôm pô, pă lĕ, ƀu yŏng djai pô anăp. Kơ đaŏ sĭt. Pă khua mơčăm, ñu jing pô wai tơi sĭt. Brơi ta kơsem. Lu mơnuih pơnai pơtih, ră mơčăm, jing đaŏ yăn. Lĕ mơčăm jing đaŏ mơnuih. Mơ̆ng lĕ ôh lĕ. Tui či kơsem mơñen. Mơ̆ng lĕ ñu đaŏ yăn, mơ̆ng lĕ ñu đaŏ mơnuih. Quốc tế chấp nhận yơh. Ñu lĕ ta tŏ hiăp tui anŭn, hiăp tui anŭn. Kar hăng tơlơi, ñu lĕ čê rê. Čê rê lĕ tui tŏ ñu lĕ. Ta tui, pha ta tui yơh. Ta kĭ pha ta kĭ yơh. Ñu đaŏ mơnuih, Ơi Adai brơi ƀơi. Đaŏ mơnuih ăt či čŏng rŏ lŏn čar mơ̆n. Mơ̆ng ñu đaŏ yăn, Ơi Adai brơi quốc tế chấp nhận. Či čŏng rŏ lŏn čar mơ̆n. Ñu ta thâo, mă ơi khua mơčăm. Ơi kâo ƀuh, mơta kâo ƀuh. Mơña kâo ƀuh. Djŏp anih tih anŏk ñu nao. Djŏp lŏn čar ta đaŏ lŏn tơnah. Ñu nao ƀu pă hmâo phim. Ñu nao ƀu pă hmâo Mi tơ hŏng. Ñu nao ƀu pă ñu hmâo lŏn jat stơ sĭt. Nih, quốc tế nih. Ya. Di Liên Quốc quốc tế. Jat sera. Jat sera. Djŏp čar. Yua anŭn. Ƀu pă ñu nao, ƀu pă ñu nao ñu ƀu. Tơdah ta, arăng ƀu mă, arăng ƀu mơ̆ ta, ta tui nao ƀu. Ta ƀu tui yơh, arăng ƀu mơ̆ ta, hiư̆m ta tui nao. Hiư̆m ta tui mŭt pơ anai, ană ƀơ̆ng huă arăng. Ta ƀu mơ̆ či mơ̆. Djŏp anai. Yua anŭn ta thâo. Tơdah lĕ arăng ƀu mơ̆ ôh, mơčăm ƀu hmâo arăng mơ̆ ôh. Di Liên Quốc quốc tế ƀu yơh. Ñu tui ƀă mơ̆ng ñu ôh. Ană văn phòng anai, ană văn phòng tih, djŏp čar. Ñu tui nao. Anŭn brơi ană Adai pĕ či čan đaŏ brơi ta kơsem, ƀu hiăp mơ̆n. Ta ană Adai pĕ anai. Thâo thun, ƀu thâo wơ̆t đaŏ, ƀu thâo wơ̆t phê pho, tơdah Ơi Adai ƀu tŏ pit ta, tơdah quốc tế ƀu chấp nhận ta, tơdah quốc tế ƀu mơ̆ ta, ƀu hmâo arăng ăt, nao hăng ñu, ta thâo nao ta đaŏ văn phòng, văn phòng tih. Ta đaŏ kơ mơ̆ng lu yŏng tơi, ta đaŏ mơčăm. Lĕ YouTube đôč đôč. Ñu lĕ năm đaŏ đôč, ñu lĕ. Ñu anŭn ngă YouTube đôč, tŏ Mi anŭn. Lŏn mă bruă Thái, lŏn mă bruă Mi, lŏn mă bruă Mi, ngă YouTube lŏn anai lŏn ñu. Lŏn ñu čim hŏ. Lŏn ñu năp, năp dih. Ñu thŭn lít lŏn năp đôč lŏn. Năm lĕ thŭn lít yơh. Ƀai thŭn lít, kơ čar Mi. Kơ mă, mă kơ thŭn lít mă. Kơ an ña rŏk lăm. Đôč đa ih, yơh nô. Đôč đa ƀing ta, ta či mă kơ thŭn lít. Anŭn huai mă kơ lĕ. Tơdah pơnong ta nao ta pô rơ̆t, ih thŏng lĭt. Ta păng thŏng čar arăng lĭt arăng mŭt, ta tăn mơ̆n ta mơ̆ng ta ar. Ih đơn giản lŏ, yŏng tê. Năm pơmĭn mă hiăp mă ta pô, pơmĭn mă ta pô, rơbui hlăk kơ tê, rơbui hlăk kơ tê. Mă čăm ñu hlăk tê mơi, năp, năp, năp tê. Čăm pơdah. Năp tê pla ta tŭ tơlơi plit tơlơi plit mă ta, mă tŭ čơk nă sap, arăng sua mă đơn ta mŭt ning, ia tŭm tŭ tŭm rơbâo, arăng čăm tơña ñu. Tơña klĕ. Hiư̆m krê čing, hiư̆m yŏn čing. Tơl mi pơ̆n krê rơ̆m tih. Ñu tŭ klĕ klĕ pơdah ta. Lĕ tŏ, đơn ta lăk lăk pơtŭn. Ñu sim kuan đu lăk pơtŭn brơi lĕ. Mŭt anŭn kruh răp anai, tơm hmâo, năm pơtŭn anai. Pă jing brơi lĕ pă, yŏng tê ta, ta ƀuh lĕ. Yua kơ ƀing ih tơm ăp, tŏ tăk pơtŭn yŏng. Yua kơ ƀing ih tơm ăp, tŏ ƀơ̆ng thâo yŏng. Yua kơ ƀing ih tơm ăp, tŏ ƀơ̆ng hăp yŏng. Yua kơ ƀing ih tơm ăp, tŏ đa krê yŏng. Ơ yŏng tê ƀu năp, krê yŏng ta ƀuh. Kơnơ̆ng ia ta pô, lir bĭt lĕ kơnơ̆ng ia ta pô. Lăng ƀu năp, hlơi pô tŏ, tăk pơtŭn yŏng, hlơi tŏ tơi kŭt pơhnăp yŏng. Ngă sat lĕ, tŏ ƀing ta. Jơlan pô čih hŏ. Jơlan čih pap kơ yŏk, klei min čih pap kơ yŏk. Klei anŭn đĕ klei čih pô. Rơngot čih pô, rơngot čang rơngot čih, rơngot kơnơ̆ng ia čih pô. Hlơi pô tăk klei hiam, băt klei yŏk, khăp klei kơnơ̆ng ia ta, mă hiam mă sat. Jum klei khua ta mă čăm. Ta mă ăp, ta či mŭt tơlơi ƀu năp. Ƀĭ hrơi ƀĭ thŭn. Anŭn či prŏng tui ni tui klei tip ta klei đaŏ ta. Nă čô čĕ ta čĕ hla ta nă. Djăp čar arăng. Djăp anih anŏk arăng. Mơdrĕ rơtô ta. Mơdrĕ ủng hộ ta. Hơget pơnong arăng hmâo. Dua pluh lŏn čar. Ñu hmâo hơget ñu đu ta. Ñu hmâo hơget ñu đu ta. Kơ ta sơmă mơdah ñu ƀơ̆ng kơ ta čin ta pơsu. Yua ta. Hrŏm jing lŏn čar hrŏm. Ta ka hmâo hơget kơt đôč. Jing lŏn čar, nă krê nă ƀe čư̆ čan ta. Ƀu djơ̆ đơn giản ôh. Ñu khŏm hmâo phung đaŏ quốc tế, kơ wai lăng. Ñu khŏm hmâo, ih eng Liên Quốc quốc tế, quốc gia, hmâo quốc gia, đại sứ quán. Ñu tŏ hrŏm wai lăng. Anŭn mă ta či hmâo lŏn čar, ƀu djơ̆ đơn giản ôh lah. Či lăng ƀu năp nă krê. Lŏn čar nă krê ƀe čư̆ čan ta. Kơ nă lŏn ta ƀing. Djăp lŏn čar nă gum đu nă pro ta. Dah nă sang ngă sang sirao ta, dah ngă sang adai ta. Dah ngă alit, jilit ta. Ƀu ngă ngă sang, dah tŏ hăt ta. Ta ƀuh lĕ anŭn. Rơ̆ či kơsem ƀu hăt mơi, ƀu hmâo čik, ƀu hmâo heng, ƀu hmâo đôč. Tơdah ơi adai čoh klei tip mơ̆ tơdah klei tip nă ƀai pla, pơnăp či ƀuh, tŏ ơi khua mă čăm, hmâo klei nge sĭt, klei đaŏ sĭt. Ƀu hmâo klei đaŏ pơkŏn mơ̆ng tah, hmâo mơ̆ng čar kơ krông ta, Việt Nam ta. Prŏng klei đaŏ ƀuh hlâo anŭn, ơi khua mă čăm ta. Ta pơtô klĕ, ƀu hmâo klei hơget ôh, ơi mơ̆ ih či tui pơkah đa sĭ. Ñu kơnơ̆ng hmâo kơ kra ñu. Ơi adai brơi klei tui, čang ngă ia krah thâo. Čang ngă ia čan thâo. Čang pơkah đa sĭ tui. Kar kaĭ mơ̆ng ơi khua mă čăm. Tơm klĕ, pơnong klĕ đaŏ ƀuh hlâo yơh. Quốc tế, či mĭt, quốc tế. Anŭn, ñu či ba klĕ. Či tŭ, klĕ đaŏ ƀuh hlâo. Ñu či pơklaih, nă klĕ ƀe čư̆ čan. Ñu či čao klĕ khua mă čăm ta. Ngă khua ngă tâo. Wai lăng, nă čư̆ čan. Mă tŏ, mă čư̆. Ơi adai ƀuh hlâo, quốc tế, ƀuh hlâo mă. Ñu đôn ta mă ăp. Či hmâo amĭ, či hmâo ama, či mă ăp. Arăng ƀu hmâo amĭ, ƀu hmâo ama, arăng ƀu hmâo. Hlơi ƀu hmâo amĭ, hmâo ama, ñu ăp. Ñu hmâo amĭ, hmâo ama. Yơh, yơh. Yơh, yơh. Ta ƀu hmâo amĭ ama, rơ̆k tơlơi anŭn ƀu hmâo. Anŭn hal anai, anŭn hal anŭn. Anai arăng pơkah, ta đŏn anŭn jing lĕ anŭn, ta lĕ anŭn ih či anŭn ta dŏ anai lĕ ih. Či ta dŏ anŭn, anŭn tơguan anŭn klah klah anai, anŭn tiu anai. Tơguan anŭn klah anai, kah đôč ră. Jing lĕ anŭn, anŭn lĕ jing lĕ anŭn ih či ta tơguan ta kung či, ta tơlơi anŭn mơ̆n ih. Rơ̆k anŭn ƀu hmâo anai, ih pơ̆n bruă anai. Ƀă. Pă arăng ta tơguan, mơ̆ng tŏ mơ̆ng thai anai. Năm lĕ ôh, jing em ƀu khăp ta. Năm lĕ ôh, mi ƀu khăp ta. Bruă anai mi khăp ta, mi kơ lăng sŭ đôč. Mi ƀu lĕ ôh, či tŏ đaŏ Kampuchia gir, wă či tŏ Thái Lan gir, mă či kơnang. Mi ƀu lĕ. Hlơi pô gir, rơ̆k djai hơdip, anŭn mi thâo krăn, ñu huĭ. Yua tŏ čuă ngă sat tơm sĭt. Ñu huĭ lĕ klĕ ôh. Hlơi pô ƀu gir ôh, ñu kơ thơ̆ng ơi adai. Ñu lĕ adai ƀu sĭt. Ñu lĕ ñu eng ƀu sĭt. Ƀu thâo khăp ta, lĕ mi ƀu thâo khăp ta. Lĕ bruă krê ta ƀu sĭt. Ƀu hmâo lŏn čar, ñu či lĕ klĕ. Sa tơlơi či ƀuh. Yơh. Yơh, yơh, sa tơlơi či ƀuh yơh. Či ñu lĕ ñu ĕp, ñu adai ñu ƀu yom ôh. Ñu mă bruă, anŭn, khua ta mă čăm anŭn či ñu lĕ ƀu yom ôh. Ha, bruă ñu lĕ, ñu lĕ yom yơh. Đe lĕ mă bruă hua čăm ñu lĕ yom. Hnơ̆ng lah. Yơh lah. Yơh. Anai čang pơdah mơ̆ng yŏng tê. Lŏ yŏng tê đĕ rơ̆k thai. Đa mơnuih ñu. Min čĭt tê mă ngă adai čang đĕ rơ̆k. Mơnăp jing mơ̆ tơlơi čĭt. Ih eng Liên Quốc quốc tế pơklaih ta. Ƀu sui tơdah. Yơh, ƀu thâo. Ƀing mơnuih đuaĭ rơbâo Thái. Ñu kơkuh kơ ih eng Liên Quốc quốc tế, hmâo ih anăn kơ ih eng Liên Quốc quốc tế. Lĕ kơkuh, ƀu kơkuh tơm. Kơkuh yang ala tơm, yang nao krê tơm. Lĕ tăk kơdŭng yăm tơm. Lĕ ñă li tơm. Lĕ tŏ đăk đang yang sat tơm. Hiam ƀing mơnuih anŭn. Hmâo quốc tế thâo krăn ƀing ñu. Tĕk mơ̆n. Hlơi pô djai tĕk mơ̆ng anai. Mơ̆ng anai quốc tế ta ĕp sem. Bruă ta tŭ ƀu lĕ ta. Mơ̆ng adai lĕ. Kâo či pŏk, či mơ̆ ni lĕ rĭ tơdah. Či ƀuh pơnăp, Ơi Adai či pŏk kơ ta. Lĕ tơdah rĭ ta dơ̆ng. Lĕ tơdah ngă sat ta dơ̆ng, Ơi Adai brơi kơ ta tŭ yua. Ta mơ̆ lĕ ta ƀuh. Bản đồ ta mơ̆, prăng ñă, mi ñă. Ta prăng thông báo lĕ mơ̆ng mi thông báo mơ̆ng, Yuan pô thông báo lĕ mơ̆ng. Yuan Cộng hòa ta ƀuh. Pô mi akŏ thông báo mơ̆ng. Ta jing ni pô lŏn jit. Pô năp ñu. Yuan dŏ mơ̆ng ta ta dŏ ñu. Ta jing. Khua ta pơtao ta mă jăm wai. Yuan ngă hiam kơ đĭ Yuan. Ta ñă dŏ mơ̆ng ta. Kre ngă hiam kơ đĭ kre. Anŭn lah, ñu jing na, ta na lah. Ñu sang ta teh mang ta, ta tui rơ̆t ñu ta khăp, ñu ta ngă hiam. Jơnum pơgop dŏ ni Ơi Adai, hŏk mơak, ngă bruă hiam. Kơkuh kơ Yang Yêsu, kơkuh kơ Ơi Adai, kơkuh kơ ta lah mă jăm, kơnơ̆ng Ơi Adai lah tơdruă ñu lah. Anŭn ñu hơget hăt ta, mai ngă sat tŭ čuă ta, Yuan tŭ Ơi Adai tŭ. Dŏ ƀing ñu. Yuan anŭn ta ƀuh lĕ pơnăp ñu, čĭt. Yuan ñu čang đĭ lĕ ôh. Yua ta mŭk yơh. Khua ñu pơhiăp lĕ mơ̆ng Thái anŭn. Ñu pơhiăp lĕ mơ̆ng Thái ta lŏk anŭn. Ñu lĕ mơ̆ng ta dang jing hmâo lŏn čar. Ta kah mơ̆n. Ta lĕ mơ̆ng Việt Nam hai. Samơ̆ ñu pă, yua ñu dŏ mơ̆ng čar jing mơ̆ng tim tơ. Čeh lar čar na tŭm tŭ tŭm tŭ. Ñu pă, tăng đĭ lĕ pă hmâo lŏn tơ. Ñu pă, hmâo lŏn tơ. Asal anŭn, anŭn tơ ñă. Bruă anŭn. Ñu čang dŏ mơ̆ng ta. Ñu ñă quốc tịch ta. Ñu tĕ kut ta, mơ̆n pơlai. Ñu jing mơnuih Yuan, ñu ƀu hmâo lŏn, ñu dŏ mơ̆ng ta, ta ƀu lơi ôh, ană mơnuih. Čô, ƀu lơi rơngai ta. Ăt ñu ană mơnuih mơ̆n. Ñu dŏ mơ̆ng ta, ñu ngă bruă hiam. Ñu wai lŏn ta, ngă bruă ta, ngă hiam. Kar mơ̆ng tian čar Thái. Hơget Thái lĕ, mơ̆ ngă bruă. Kơkuh pơpŭ ñu, hơget ñu pơdal mơ̆, mĕt čet klan kông, ƀôdah pơgai, sam čô, thang hơget ñu, sam phŏt ñu, mơ̆ nao ư kŭm. Ngă, Thái kơ mơ̆ hơget mơ̆ hơget. Ñu mă. Kar mơ̆n, Yuan dŏ mơ̆ng ta. Ta lăng ta kơ ñu hiam, ta kar ñu, ñu kar ta ană mơnuih. Ñu ngă bruă ƀu hiam. Arăng rĭ ñu, arăng phak ñu. Kre arăng phak ñu hiam, arăng rĭ kre arăng phak kre, ƀiă arăng Yuan ñu hil. Ăt kre arăng hil mơ̆n. Yua kơ. Na ta ƀu dŏ ƀu kŏk ñu thâo, mă ngă ta hiam, ta dŏ Ơi Adai rơgoh. Ñu mă rĭ phak ta teh mang ta. Ƀôdah ta yua hŏt, yua hai ti se ta kôi ană plei pla, tŏ rai ană plei pla. Ƀu krô mă rĭ, tơl ană arăng, tơl sang arăng, bơnai arăng, yai. Khua ta ñu ăt rĭ, ƀôdah ta ngă bruă sat. Ta ƀiă kơ. Ta jing ta ngă soh sat ta anai. Ƀôdah ta ngă bruă sat. Yua anŭn. Mơnuih anŭn kar yang sat. Yang sat pô dŏ ñu, ñu jing yang sat. Ƀiă ôh yang sat ñu dai ñu. Ƀuh yua tŭm dram yang sat čak kơ hmâo. Mơnuih ñu jing yang sat. Alai pô bruă hiam, ñu jing yang hiam. Đa anŭn ngă čô čĕ ñu, pô yang hiam sel. Ñu jing Ơi Adai, Ơi Adai dŏ hăng ñu. Bruă ngă ñu, čeh lar čar na, bruă ngă ñu ƀu rŏng sah. Bruă ngă ñu, pơgơi, ñu yar, klai pơhiăp ñu pơtô djuh hră Ơi Adai jăm. Klai pơhiăp ñu, bruă ngă ñu, kar Ơi Adai. Ta ƀuh lĕ bruă ngă ơi khua pơčăm pơnăp ñu, pơhiăp ñu, kar jing pơsuang, pơhiăp ñu, kar kơlam pơr. Yua anŭn ta ƀuh lĕ, ñu mơak mơai, pơhiăp ơi khua pơčăm pơnăp. Ñu ƀu hmâo dŏ mă hăng hrup hăng ta ƀu hmâo kơdâo. Jing ñu suang ñu mơak rơun ta ñu pơh, lŏk lŏk. Anŭn kơlam ñu pơr, rơun ƀu hmâo kơdâo. Kar ta ƀu ră, anŭn Ơi Adai dŏ. Anŭn ta, ni Ơi Adai, anŭn kâo lăk tui anŭn, klai ngă bruă, ơi khua pơčăm. Čang ta thâo, ủng hộ ñu, yang dơi ană plei pla. Mă bruă mơ̆ anai, mơ̆ ră sĭt, mơ̆ ră tơpă. Klai bruă ơi khua pơčăm, mơta mơ̆ ƀuh, mơ̆ ñam mơ̆ mŭk. Anŭn mơ̆ tui đah ƀing ih, ƀing ih kơnăl, ƀing ih thâo, čang ƀing ih kơsem. Hrơi anai, hrơi pơnăp kơ ñu ñu jing jing. Ƀôdah djơ̆ ih ƀing ih. Anai anăn, anăn rĭ huĭ kơ drơi. Anăn ñu, čang ƀiu anai. Ñu či đah anai, pơhiăp ñu. Dua, ƀôdah đơr. Ƀôdah ñu hiăp mui hăng ih thŭk anai. Anŭn brơi či kơsem ñu, mơ̆ng anăp hrơi pơnăp, ƀôdah lĕ, ƀu djơ̆. Mơi jing sa čô mơnuih tơpă. Kar yang sat čak kơ. Ƀôdah ƀă tui anŭn ƀu djơ̆. Ƀôdah lĕ, ƀĭ, bruă mơi djơ̆. Tŭng tơhing klai bruă quốc tế, UN quốc tế chấp nhận ơi khua ta, pơtao ta. Ta lĕ pơnăp ƀĭ, mơ̆ lŏn čar, ƀĭ UN lĕ tŭ nao klai mơ̆ng Thái anŭn. Mơ̆ng anŭn či thâo yơh, bruă ngă mơi, bruă ngă ơi khua pơčăm. Mơi jing yang hiam, yang hiam dŏ mơi. Ƀôdah bruă mơi jing. Anŭn brơi ih khăp, khăp lăng sŭ. Samơ̆ tơi mơ̆ng ƀu min, khŏm jing yơh, yua kơ ta ƀuh lĕ čmit. Yua anŭn lĕ Liên Quốc quốc tế, ñu mŭt ta pơđar pơđar pơđar. Ñu ƀu mŭt pơđar, ñu ƀĭ phŏng hiam ta. Mă khua hiam, khua sat ñu ta mă čăm kơ. Jing lĕ, quốc tế anŭn kơ Smith anai, Hoa Kỳ anŭn. Jing lĕ anŭn đăng ký mơi chấp nhận Jrai yơh. Khua Jrai ta yơh ñu. Mă anŭn ƀing ta tih anŭn. Ñu đĭ anŭn quốc tế anŭn. Jing lĕ anŭn. Quốc tế jam anŭn khua pơčăm yơh. Bruă kơ Jrai ta. Ñu đĭ ñu brơi quốc tế anai. Ñu brơi quốc tế, quốc tế lĕ mơi ƀu thâo bruă anai. Anai bruă anai bruă mơčăm. Ñu đĭ anŭn ñu čang khua mơčăm, ñu ƀu thâo tui khua. Ñu ƀu thâo khua. Yua ta lĕ anŭn. Quốc tế Hoa Kỳ kah Smith anŭn lĕ ñu jao mơčăm yơh. Bruă mơčăm yơh. Kơ mơčăm anai, tui ñu chấp nhận. Ƀĭ hmâo mơčăm kơ, ƀĭ hmâo chấp nhận ôh. Bruă anai, jing lĕ klai ñu jao yơh. Mơčăm jing ñu hmâo tui ñu. Bruă anai lĕ jing lĕ anŭn thŭn 2001. Yua ñu yơh pô ƀuh. Arăng tŭ čuă ngă sat ñu mơ̆n pô. Ƀơdơ̆ng ƀĭ anăp plei pla. Tŭm pô, tŭm tŭ pô mơnuih nao ƀiă tơl thŭn 2001. Tŭ anŭn pơlah jing lĕ anŭn ñu dêh kar. Bruă ñu djơ̆ sĭt. Arăng tŭ čuă ngă sat yua ñu hmâo. Yua ñu hmâo, ta lĕ anŭn. Chứng cứ, bằng chứng, chứng cứ, bằng chứng ñu. Jing lĕ anŭn, ƀuh ră ñu hmâo mơ̆n. Ñu ba pô, pô čăm Mi djă sa đa ĕp, tơlơi anŭn mơ̆ng tơdô lŏm pin ñu, tơlơi anŭn. Jing lĕ ră ĕp anŭn, jing lĕ pluh čit, yua anŭn, čang đa pơpara. Wa ñu, đa. Ñu tơƀuh lĕ anŭn. Sĭt ñu lĕ khua ta mơčăm, anăp mơčăm ñu lĕ tui. Lŏn tơnah ta mơčăm ñu lĕ tui. Hơget mơčăm pơhiăp, pô tơi tui ƀuh, Mi tui ƀuh. Yua ta lŏn čar ta ƀuh lĕ, lŏn čar ta ƀuh lĕ. Yua kơ. Mơ̆ čŏk pơ Thái. Lŏn čar Thái, lŏn čar Thái. Dah Thái, tŏ juă Thái, Thái, brơi ăp mơ̆. Mơ̆ lĕ ñu ngă Thái kơ. Ñu hơ̆ Thái ƀơi, ñu eng ling kơ Thái hơ̆ Thái ƀơi, ñu hơ̆ lŏ. Juă ñu. Yua ñu tăng thâo anai. Lŏn čar Thái, Thái pô ƀĭt Thái, yua kơ. Thái tăng pap brơi ƀing gơmơi, Thái pap brơi. Thái ƀĭ pap brơi gơmơi, tui Thái Thái. Ñu kơčem đôč, juă ngă ñu. Ñu mĭ, ñu ma, ñu lăng sŭ. Tơdah Thái thâo khăp, thâo pap gơmơi. Thái ñu thâo kơčem đôč, ơi adai ta sĭt. Thái ñu thâo kơčem đôč, juă Mi pô pơkŭn. Mưh tị nạn, mưh tị nạn ñu, UN Liên Hợp Quốc tế ƀuh jing. Ñu mŭt đồng minh Mi, ñu tui pơkŭn ñu pô, khăp ƀing tị nạn. Tơdah ñu pô pơkŭn ñu pô ôh, ñu ngă sat, tơdah ñu ra glăi, ƀing mơnuih tị nạn dŏ amăng čar ñu. Ñu kar ngă sat ƀing Mi. Ƀu djơ̆ lĕ mưh tị nạn ngă pô ôh. Tơdah lĕ UN ngă pô ôh. Mi pô pơkŭn bruă Mi, ñu khŏm tơhuĭ Mi. Tơdah ñu tŏ juă ngă sat ƀing tị nạn, ñu ngă tŏ juă ngă sat, ngă tŏ čĕk adai. Yua anŭn ñu ƀuh, ñu tui ngă ôh, čăm mă ñu brơi lăng, ôn ƀơi ñu hăp lăng. Tăng thâo krăn, ƀing ta mơnuih, glai sĭt ĕh. Yua lĕ ñu Việt Nam, Việt Nam đôč, ñu thâo krăn ñu Việt Nam đôč, ñu yua jăn soh yơh. Tơ ñu brơi hăp tăng ta anai, UN Liên Hợp Quốc tế lĕ ñu khua ta. Ñu jing mơnuih glai lă, ñu jing mơnuih pô lŏn lă. Yua ñu dŏ ha čar ñu, jing ha čar ñu, yua ngă khua ngă pơtao, git gai, ñu dŏng suă pih lŏn ia, čŏk rơga, mua lŏn ñu. Lŏn ñu. Mơ̆ng čia, noh roh ngă thủy điện, mơ̆ng či čan, kơ ñu wai hĭ. Ƀu brơi čah čĕk ñu. Mơ̆ng anih, mơak ai, anih ƀăng, bật ƀăng, tơlơi anŭn, anih kơnă anŭn. Ñu ngă kơsu, ngă kơphê ñu. Ngă công ty ñu. Pơpă kiăp, pơnă brơi, pơpă brơi, tơlơi git. Ta mă bruă ñu, ñu ƀu thâo ôh. Ta anai ƀu čĕk, su ƀu čĕk, ñu wai čĕk. Pơpă ta ngă mua, ta teo su, čang ñu ƀơ̆ng pơpă. Ta nă đa plung, ta pơčah kueng, čah ia, mua, ngă ñu phun tê đa, ñu tŭt kơ lŏn điên mơ̆. Lăm mơ̆n anŭn yơh tê. Ƀing ñu dŏ, ñu čah, ƀing dŏ đa huên. Ñu mơak čăt, ñu kăp tung jăn, jăn ta pha ñu čin. Hợp đồng đầu tư, hợp đồng đầu tư, ñu tui, ñu čĕk čang anŭn, ñu tui. Ƀuh năng pơpă, pơkŏn ñu tui, tui hrŏm mơ̆n. Ñu tui, tui hrŏm. Ñu ƀuh ñu tui, tui hrŏm, tui hrŏm ƀuh. Yua hơget ƀing dŏ mă bruă kăn ƀuh. Yua hơget dŏ ngă bruă čĕk. Yua hơget ƀing dŏ mă bruă jơlan. Yua hơget ƀing dŏ mă bruă sa. Ƀing dŏ mă bruă. Či hrơi, či mơak, yŏng tơ či anŭn. Či kơčem ta. Či kơtip kơ, samơ̆ yŏng tơ anŭn, ñu mă anai. Yua anŭn ƀuh lĕ. Lĕ ta ung kơ khua mơčăm pơnăp. Ta či hmâo pơtao, ta hmâo khua ta sĭt, sang adai ta sĭt. Yua anŭn. Ta či čih lăp čar ană, dar ană plơi pla, hơdip mơak mă. Mă ai khua mơčăm jing kar jing sang kar kơ lăm pơr. Nă tŏ čĕk ta kar yang hiam pŭk brơi. Hiam kơ rơgoh kar hăng plơi. Anŭn dêh čar pơtao adai. Pơnăp anŭn kơ či dŏ hăng ƀing ta. Dêh čar pơtao Mi, dêh čar pơtao Anh, di Liên Hợp Quốc tế. Tăng kơ sa boh lŏn čar, quốc gia, dŏ hăng ƀing ta, hăng ƀing ta thâo. Či kơčem bruă anŭn. Yŏng tơ lŏ pla kơ sat tŭ anŭn yơh, kơ čih tŭ anŭn, kơ jao lĕ, met ñu, mă kin tăng pơdah met ñu laru. Kơ mơ̆n anai, ƀing yŏng tơ lŏ, tơma ih, ñu, đơi čăm ih, čăm lĕ, đơi čăm kliu, ñu lĕ kơ jik rai, ñu pơdah đĭ, čang ta thâo anŭn, thâo su sem, ƀing pran jua ta. Jua kơ ñu ƀuh, ñu ƀuh mă bruă, ơi khua mơčăm, ñu ƀuh sĭt. Tơma ñu ƀuh sĭt. Ơi khua mơčăm ñu nao pơ adih, ƀuh arăng đang đĭ. Ñu nao pơ adih, ƀuh đang đĭ. Samơ̆ ñu ƀuh sĭt tơma. Ƀuh quốc tế đih, Smith đih, 2025 anai. Ñu đĭ nao brơi, ƀuh čăk. Ñu čŏk ƀing ngă pơm prong. Đĭ Smith đih, ƀuh čăk. Anŭn yơh ñu tin, tơlơi pơhiăp ơi khua mơčăm. 100 phần trăm ñu tin. Tal dua anŭn. Mơ̆ pô lĕ hlâo anai, kâo kai. Lĕ djơ̆, mă bruă mơčăm. Phă lŏ kâo ƀing hmâo tơlơi soh. Yua anŭn ñu tin ñu ngă. Yua ñu lĕ mơčăm yang mơngăt hiam Dawid ñu. Ơi Adai pô pơjing, kơ tơ Ơi Adai pô pơjing mơčăm. Ơi Adai pô pơjing pô, pô lĕ hlâo. Anŭn anŭn yơh tơ. Yua ta ngă hiư̆m pă ta ngă anai. Anai, ta ngă ñu lĕ, ñu hmâo pô lĕ hlâo. Ơi Adai. Ơi Adai dŏ hăng pô lĕ hlâo. Čang ñu hmâo Ơi Adai pô dŏ mơčăm. Ñu hmâo Ơi Adai pô, jing dŏ mơčăm. Ñu hmâo Ơi Adai pô, yơh dŏ ƀing đa pô hlâo anŭn. Ƀing đa pô lĕ hlâo anŭn. Ñu hmâo Ơi Adai pô mơ̆n, jing quốc tế. Quốc tế ñu ƀă đa, Ơi Adai mơ̆n, brơi anŭn. Ih brơi, ơi khua mơčăm. Jing ngă khua, ngă kơ čan đa. Yơh mơ̆n ƀai. Yơh. Anŭn, anŭn. Yơh, tơ lŏ ta su sem pran jua lĕ. Mơ̆ng anai jing lĕ anŭn. Plơi mơ̆ ră ră anai, met wa, yŏng tơ. Kâo ƀơ̆ng, mơi pơhiăp anai, mơi pơdah anai. Jing mơ̆ng mơi pơhiăp anai lĕ.